Cjant dodicesim. Al era il post alpin da che zî jù pal rivon si podeva, e par altri che lì al era, ognidun al era par paura plen di cauzion. Coma che tal flanc la frana intera che di ca di Trent l'Adige a veva sbatût, o par taramot o par mâl sosten di cjera, che di sima dal mont, indà che si veva movût, fin abàs era la rocja fracassada, che da lassù cualsiasi al sarès vegnût. Cussì il buron cun la sô bruta strada. In ta l'orli di chel turmit di rocja l'oribil bestia di Creta si era poiada, che concepida era stada da la fals vacja, e cuant che jodût ni veva, se stessa si veva muardût, coma chel che dentri al à la rabia in clocja. Il me savio ghi veva sigât a chel brut: "Croitu tu che chi al sedi il duce d'Aten, chel che tal mont la muart ti à dât e chi metût? Via di chi, bestia, che chel che chi al ven nol è stât maestrât da la tô sou, ma al ven par jodi il vustri sufrî in plen." Coma chel toru ch'al ven lassât zî fou, al stes timp che a ghi è stât dât il colp mortâl, saltùs al fa, ma nol sa se ch'al vou, cussì il Minotaur jodût i vevi cul stes mâl. Ma chel là atent sigât al veva: "Cor tal pas; intant ch'al è in furia, a è miei tacâ il cal." Alor pai pierons stacâts i vevin a zî in bas, stint atents, parsè che spes si movevin cuant che peis noufs ghi vevin tor poiâts. "Pensitu tu," dit al veva intant che in jù i zevin, "forsi a sta ruvina ch'a à da guardian l'ira che domât i ai di chel mostru cretin. Capìs chistu: cuant che, bezà a è cualchi an, che vignût i eri jo in ta sta bûs infier, sti rocjis no vevin encjamò fat stu dan. Ma sigûr a è che puc prima, chistu al è pûr vêr, ch'al vegnès chel tâl che na granda preda ghi veva cjolt a Dite in ta chel circul primier, da dut ator la val sporcja e fonda tremât a veva, che jo pensât i vevi che l'univers al stes amou, e par chel and è che avonda crodi che al caos il mont spes ghi va viers. E a chistu punt chista rocja vecja a è rodolada jù e in sens inviers. Ma vuarda lajù a val, che si jôt incja chel grant flum di sanc, a è che in chel al bulìs chel che, si usa violenza a l'altri, si macja. O voia suarba e furis matis, che tant ni spironeis in ta sta vita curta, e in ta l'altra ogni danât tant al sufrìs. Na granda fossa jodût i ai bigulota, coma chê che dut il plan a ghi imbrassa, secont se che dit a veva la mê scorta, e tra jê e il piè dal rivon na fassa di centaurs a filava, di frecis armâts, coma che tal mont a usavin zî a cjassa. Jodint che vegnevin jù, si son fermâts, e da la sô fila in trê a fou a son vegnûts cun arcs e frecis bezà preparâts. E da lontan il prin sigât al veva: "In ta sta bûs, par cuâl sufrî vegneisu jù da lassù? Diseit a colp o i vi copi, intindûts?" Il mestri dit al veva: "Ghi rispundìn nu a Chiron, che dongja i jodìn lui stes; mâl ti à zût la voia che lassù spes a ven sù." Dopo mi veva tocjât e dit: "Chel là al è Nes, che muart al è par la biela Dejanira, e di se vendicât si à da se stes. E chel di mies, che al pet a si mira, il gran Chiron al è, che nudrît al veva Achil; chel altri al è Fol, che stât al era plen d'ira. Ator da la fossa a van a mil a mil, saetant li animis vagabondis che tentin di bandonâ l'oribil asîl." Visinâts si erin a li fieris snelis; Chiron cjolt al veva na frecia, e cul so cûl la barba al spartiva da li moselis. Liberât il bocjon dal barbous ostacul, dit ghi veva ai so compagns: "Vi seisu necuarts che se che chel davou al tocja al mouf stu circul? Cussì no possin fâ i piei dai muarts." E il me bon duca, che za zût ghi era dret lì che omp e nemâl unîts a erin fuarts, rispundût al veva: "Al è ben vîf, e a stu puaret mostrâighi a mi convien la val scura; necessitât chi ni costrins, no il dilet. Lassât l'aleluia par nostra cura, tâl consegnât mi à chistu compit nouf. A nol è lari, né jo anima lara. Ma par chê virtût par la cuâl i mouf par chista strada salvadia i me pas, dani un dai tos, che adès no si mouf, ch'a ni guidi al di là dai poscj anganâts, e ch'al parti stu chi fin là insima, ch'a nol è spirit e svolâ nol pol cui so bras." A si veva Chiron voltât viers chei di prima, e a Nes ghi veva dit: "Volta e guidiju e protesiju se n'altri scjap a vi ferma." Cussì ben compagnâts si erin movûts lajù, lunc l'orli dal lâc ch'al boleva dut ros, e i bulîts a sigavin: "O Diu!" A erin sot fin ta li seis in ta stu pastròs, e il gran centaur al veva dit: "Chi a son tirans, che in tal sanc e in tal vei fat a àn li sôs; chi a si lamentin dai so crudei dans. Chi al è Lessandro e Dionisio il fier, che a Sicilia dât ghi àn tancj bruts ans. E chel front ch'al à il so pel cussì ner al è Asolin, e chel altri ch'al è blont al è Ubis da Jestis, che, com ch'a è propit vêr, distudât al è stât dal fiastri sù tal mont." Alora mi soi voltât al poet, ch'al à dit: "Chistu adès ti è prim e jo ti soi secont." Poc pì indavant il centaur si veva inserît in ta na zent che fin ta la sô gola pareva che fou a vegnès da stu licuit. L'ombra mostrât mi veva in banda, bessola, disint: "Chel là al à impirât in tal templi di Diu chel cou che il Tamisi incjamò nol mola." Dopo, zent che fou dal flum i jodevi lajù il cjâf e dut il so pet a tegneva, e di lou tancju rivât i eri a cognossiju. Cussì, puc a puc, pì bas a si feva chel sanc, cussì ch'al scuetava doma i piè. Alora incja nu visin dal pas si zeva. "Com che da sta part possibil jodi ti è chel bulî che simpri al va calant," dit al veva il centaur, "ti âs pûr di crodi che da st'altra, puc a puc, si sta visinant il so font, indulà che, tenlu ben presint, chel infam di tirania a gemi stant. La divin justizia ca a va spunzint chel Atila che il mont tant al à flagjelât, coma Pir e Sest; se va in eterno monzint il lagrimâ che il bulî a ghi à molât a Rigner da Cornet, a Rigner il Mat, che a li stradis tant guera ghi àn fat." Dit chistu, voltât si veva e il splas ripassât.